Pokok pasti kawan agang tu lah ya, pakai respect ya. Pokok tak tanyo lah samo anak aku, aku yang ingat lupo lah lamo. Kapan pertamo kali? Kau lupo nian kau. Pertamo kali kapan itu? Hah? Waktu itu kelas berapa dia, Kak? Pertama kali tuh, Kak? Waktu itu dia kelas, tidak salah, kelas lima. Lima ke kelas empat, kelas lima itu lah, Kak. Kelas lima SD ya? Terus? Pakai apa, Kak, bujuknya, Kak? Tapi aku pakai mulut bae. Dak ngasih apa-apa dak? Awalnya cak ini dak. Nah, coba kau cerita awal. Awalnya cak ini, dia ni menjerit, maknya di daya. Menjerit tuh ngapo dia? Kalau dak salah. Menjerit. Jadi maknya tu laju nuju dulu dak, balik ke Beringin Teluk, ni dak kat tu lagi. Kau ni jangan dak berusaha, dak mungkin lah nganggu anak dewek. Itu pitu kunian kata maknya itulah. Nah, jadi maknya itu nah, Pak. Aku itulah sejujurnyo. Lain dak aku. Awal eh. Anak aku kan tak ngerti mak mano. Waktu dia menjerit pertama tuh kau apa ke? Yang katonyo menjerit itu. Jawab, jawab, jawab. Kau jawab pertanyaannya. Yo, aku cucuk, Pak. Berarti kau ado nian berarti? Yo, ado nian, Pak. Itu kenapa ado cucuk? Pakai apa? Cucuk pakai apa? Oh, kemaluanku. Masuk tak? Masuk. Berdarah tak dia? Tak tahu. Nangis dia, jerit? Aku tak merhati. Terus? Terus? Kau ceritakan yang terus, terus. Yo, mak itulah, Pak, adonyo. Ya, terus. Nangis tak dia kau cucuk tu? Yo, dia nangis. Ngapo? Nangis ngapo? Kau ngomong tidak? Jangan ngomong siapa-siapa ya, tak? Tidak. Yo, dia nangis sekungan, katonyo. Aku la diajar Ayah semayang, Ayah nang itu korban tu bedoso. Dia ngomong cak itu dak? Dia ngomong cak itu. Oh, anak kau tu. Yo, aku dak mau tahu, Pak. Masih kau paksa ke tu lah? Yang penting niatku nama tu. Emang niat kau niat, ya? Dak, aku tu bukan istilahnya tinggi rencana, bukan. Waktu tu kan emosi. Jadi secara mak itulah. Yo, apo, mak itulah tu apo? Kau pelampias anak kau. Emosi lagi apo? Emosi ngapo kau? Jadi, mak ini nah, Pak, awalnyo. Dak tahu samo apo idak dengan aku yo. Ini apo benar apo idak? Awalnyo ini kan anak mani sekolah dengan dulu kan. Jadi lamo dak ketemu, jadi maklum bae, Pak, sayang dengan anak. Nah, maknyo cemburu, katonyo sayang dengan anak, cium-ciuman lah besak. Nah, lah kau dak wajar. Nah, anak aku ni macam itu, dia nyerit. Nah, sampai dia ni balik ke Beringin Teluk. Balik Beringin Teluk, ngomong, ngateke, ngomong samo mak aku. Ngateke, itu se itu anak umak tu katonyo nak nyium-nyium anak dewek, anak lah besok, maksudnyo bahasa dusun ni, Pak, ya. Ai dak, mak aku tu juku indu bae. Nah, aku dak tahu, Pak, setelah itu balik lagi ke sini kan. Nah, balik lagi ke sini tu. Nah, emosi tu terus kato itu, kato kemai ni, kamu tu cemburu dengan aku tu, apo cemburu dengan anakku kandung? Dak mungkin lah aku anakku kandung. Mak itu, Pak, aku ingat omongan aku kan. Terus? Nah, jadi, nah, pas dio dak tahulah antaro dio udah beranak, ya mungkin bae namonyo ibu dengan anak, ya, Pak, yo. Nah, anak aku ni nyerit, ai, katoku kau tu, Pik. Seolah-olah aku tu nak nyat-nyatin kau, Pik, kau kunian, kunian. Nah, mak itu, Pak. Awalnyo mak itulah. Terus, kau teruskan sampai akhir. Terus. Nah, selebih itu, Pak, aku dak ingat dah berapo kali. Pokoknyo aku dak ingat, tapi yang jelas aku akui, Pak, kalu betigo ado. Di siang hari ado, Pak. Betigo barengan? Iyo. Malam? Barengan betigo? Iyo, malam ado. Betigo tu barengan kamu? Iyo, Pak. Seranjang? Iyo. Cak mano? Cak mano? Ado, tahu maknyo jugo galak. Nah, mak itu, aku dak tahu, mungkin dio takut dengan aku. Kau apo kau biar dio takut itu? Dak ngerti, Pak. Jelas. Aku lah. Cuma samo mulut bedak tu aja. Ayo, macam kau itu. Mano, ngancam mano? Mano? Kau kecepek rumah kau betigo. Dak, Pak. Aku dak, aku tulah seadonyo, aku dak ngancam-ngancam. Kau ngancam dengan pisau tu mak mano? Pisau. Ya, itu malam tadi, malam tadi. Jadi apo? Bini kau kau ancam kan? Kau gebuk pulo dak? Dak. Kau kan kalu dak nurut kendak kau, bini kau lebam-lebam kau pukuli. Iyo. Iyo kan? Iyo. Nah. Ado aku lempar dengan piring. Nah. Kau jujur. Nah. Aku tu kato aku dak lemak, walaupun dio kagek mengak, kato aku itu kite nyewo bae di dusun, jangan cucuk anak. Jadinyo iyo, Pak. Dio tu benar niat dio. Kalu aku terus besamo dengan anakku, akhirnyo berlanjut perbuatanku. Kalu mak itu kan idak. Apo dio lah? Nah, ngapo kau nyuruh nyemput anak kau tu ngapo? Harus balik hari ni. Idak. Kau kangen? Aku idak makso dio idak nyemput, kalu pacak kato aku. Balik. Yo, balik lagi cak mano lah kamu. Men kamu itu balik Bingin Teluk bae, biar diam dengan orang tuonyo kan ado Bingin Teluk kan. Ah, kau tu. Wow. Cuma itulah, Pak, aku dak sadon, tapi kalu wong Kau kasih duit anak kau pertamo kali kau ngelaku gitu? Dak. Jadi kau ngoloknyo, yang keduo mak mano? Pacak terulang lagi. Dio nolak dak? Iyo, kalu dio nolak, Pak. Jadi kau pakso ngapo? Mak mano? Saat ketahuan dengan bini kau sudah kau pakai anak kau, mak mano? Ketahuan. Kapan ketahuannyo? Yang keberapo tu? Yang keduo. Yang keduo, ketahuannyo mak mano? Heeh. Marah wong rumahku. Yo, ketahuannyo ngapo? Apo meledak kau? Iyo. Dah lagi ni. Yo. Heeh. Begetuk tu jingok. Bininyo ke pasar. Oi. Apo begetuk tu jingok? Lagi melakukan. Yo, pas dio balik, jingok. Apo je bini kau? Marah? Marah. Marah? Terus? Malam tu mantap lagi. Iyo. Digedornyo pintu kamar anaknyo, Kak. Oh, kau gedor lagi malamnyo? Nah, aku, Pak, serang bae. Secara aku itu aku dak perlu sadar. Yang adonyo lebih kurang tindakan aku tu, nah, itu. Sadar. Yo, waktu, lah. Iyo, sadar. Waktu bini kau balik, mergok kau sedang main dengan anak kau, marah bini kau kan? Iyo. Kau meredam dio marah, mak mano kau ancam? Dak. Jadi, mak mano kau meredam? Aku ketawa bae, aku lari bae. Oh, kau ketawa bae? Lari? Terus pas balik kau dak marah dio, dak ribut? Dak. Lah, siapo kau gebuk itu? Dak, aku, Pak, jarang gebuk-gebuk dio. Aku terus terang bae. Kalu dio soal dio melapor ke Bapak gebuk, serah mungkin dio kan demi dio benci dengan aku, dak, Pak, yo. Men aku dak perlu nepuk-nepuk dio sampai kau ngomong tadi. Yo, ado, ado aku paling aku lempar pakai bos, ado pakai piring. Kau ancam pakai pisau, nak kau tujah? Nah, itu ado aku malam tadi tu kagek kembuk ujah aku, kato aku kagek pening kepala aku, nah, mak itu bae. Pak, macam bangun-bangun pisau dah. Itu saya ingat aku. Bawah, bawah, bawah pucuk. Kepala pucuk, kepala bawah. Hah? Bawah, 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 pening. Iyo. Ui, nyesal dak kau? Iyo, Pak, nyesal. Nyesal nian kau, eh? Oh, ya Allah. Nyesal nian kau, eh? Nyesal nian, udah rumah berceramah-ceramah, tak makan nian, nyesal. Nyesal nian kau, eh? Mampir rumah. Di mana? Sama apa, Bang?